Bayant later Moris. Later Moris, li nou sel fason pou kree anplwa ki stab alalong. Kan pe fer sa bann sistem IRS, Smart City, aster la pe apel li PDS, bann gated communities, tou sa bann morselman la, li enn form devlopman ki anfet pa kree boukou anplwa. Gouvernman pe sibvansionn sa bann devlopman la kan ena bann problem lozman kriyan dan Moris. Ena dimoun ki pena lakaz. Ena kapav enn 30 a 40 poursan dimoun Moris ki res dan seki apel lakaz zeritie. Savedir enn lakaz ki li lor non enn dimoun ki fini mor, ek aster la ena enn seri zeritie ki viv san okenn sekirite. Kan nou fer sa kanpagn la, nou kone ki li enn kanpagn ki pou ena boukou, kouma dir, vested interests, kouma dir, kont nou. Savedir tou bann ansien etablisman, Terra, Alteo, Medine, Omnicane, zot tou rant dan sa biznes real estate, savedir bayant later. Gouvernman apre gouvernman apre gouvernman an faver sa sistem orib non devlopman. Kan ou ena later agrikol, ou pa gagn drwa vann li pou rezidans, ou bizin enn permi pou konverti li. Me sa ti ena lamone ladan. Dousman, dousman, sa tax la ale. Kan ou pou morsel ou later, sa osi ou bizin enn bann permi. Sa osi ena tax ladan. Sa osi pe ale. E anplis, Leta pe permet bann miliarder deor gagn rezidans permanan pou zot mem, zot epouz, zot bann zanfan, zot bann zanfan depi lezot epouz oubien epou avan, zot bann paran, on dire tou enn klan kav vini ar enn lakaz. Nasionalite Moris, sa osi avek Smart Cities, pe done an esanz pou larzan. Alor nou ena enn minis lozman ek later ki pas tou so letan okip miliarder deor, mo pe fer referans a minis Soodhun, kan ena bann problem lozman kriyan dan Moris, e nou gagn tou bann minis, lane apre lane, vinn pligne ki, on dire sekter prive pa pe kree ase anplwa, san ki zot mem rann zot kont ki zot pe permet sekter prive vann seki sel fason pou kree anplwa pou lavenir. Ena 94 lotel ki gouvernman rekonet lor lakot. Bann imans, trwa santenn arpan later pou bann de-trwa misie zwe. Kan ou gagn enn vilaz net ki gagn zis enn terin petank pou sipa 2000 misie. Ek lerla, sa bann ble la, se bann smart cities ek planned smart cities. Sa form devlopman pa bon. Li enn form devlopman ki pe rann popilasion Moris, ki definision nou pei, anplis. Savedir pe fer form devlopman depi dernie 15 banane ki pa get seki dimoun bizin. Nou pa kapav apel li enn devlopman, li enn melanz ant enn kolonizasion ek enn destriksion. Bann peser ki kal dan lamer, sa osi anplwa pe koumans detrir, amezir pe koumans donn bay pou lamer osi, avek sa bann proze akwakiltir ki'nn koumanse dan rezion ant Mayrod ek Flacq, e ki'nn fek gagn permi extansion, bay 20 an. Savedir peser nepli ena akse a lagon. Olie ou vann kapital, ou vann, kouma dir, mwayin prodiksion. Seki nou pe dir, se servi later pou plant manze lor gran lesel. Ek an mem tan, bizin ena so lizinn pou transform ek konverti sa manze la pou exportasion lor gran lesel. Bann sif ofisiel, zot dir ou ena pre 90 poursan dimoun zot propriyeter zot lakaz. Me NHDC, dapre bann sif ofisiel zot fer mem, li pa pe kapav reponn a lapel. Ena bann sif mazik ki tou bann gouvernman deryer lot repete, zot pou fer 1000 lakaz par an. Me minis Soodhun, lane dernie, li dir koumsa dan parlman, ena 37 000 dimoun lor lalis ki rod lakaz dan NHDC. Nou panse kapav ena otour 50 000, 60 000 dimoun ki pe bizin enn lakaz. Me ou pe fer 1000 lakaz par an. Anplis, so bann prop resers inn trouve, lor 10 an, li'nn fer zis 400, 500 lakaz. Li pa pe kapav mem sa 1000 ki li pe dir pou li fer lor enn an la, sa osi li pa pe kapav provide. Dan enn lasam, mo kapav trouv mo vwazin, mo vwazinn, e ki li pe get mwa, bone open, e pi tou pe grene. Fene partou, tou bann ti feray pe paret partou. Me la, lapli pe vini la, sa desam la, nou pa kone kouma nou fer la. La, nou bizin gard ti bol, ti gibet partou. Pena sekirite, delo pe desann partou. Nou pa kapav dormi, nou lili tou mouye. Me laplas pa kone ki solision.